हाँ साहब। अरे। तो आप सुटकला री कैसेटां तो कई बार हुणी ज वेला। हुणी सा। जरूर हुणी वे। अरे। पण मैं आ फर्स्ट बार कैसेट बणाई रियो हूँ सुटकलों री। सुना दो सा। तो सुटकलों रो जटे भी नाम आवे नी, अरे। तो बीरबल बादशाह रो नाम जरूर आवे। आवे। तो मैं भी आपने बीरबल बादशाह हूँ शुरू करे ने सुटकला री कैसेट बननी चालू करां। अरे। एक बार बादशाह हुक्म कीधो, कीधो। के भाई बीरबल हाल तक कसेड़ी में आयो कोनी। आयो कोनी। तो आदमी ने भेजियो। भेजियो। बीरबल आपरे घरे तुलसी री पूजा करतो तो। करतो। तो तुलसी रे धके अगरबत्ती कीदोड़ी, आसन बीजो लगायोड़ो, माला फेरतो। फेरतो। क्योंकि बीरबल तो आपरे हिंदू धर्म पालतो। अरे। आदमी पासो आयो। आयो। के सा, बीरबल तो माला फेरे है। फेरे। क्यों रे, फेरे कणनी है? अरे। के भाई कोई बात नी, थोड़ी टाइम हूँ पाछा जाओ। जाओ। बीजवारो आदमी मेलियो के आपने बादशाह बुलावे। बुलावे। तो बीरबल के, अरे। के मारे अजे टाइम में माला बीजी फेरेन पसे आऊं। आऊं। क्योंकि बादशाह ने वटे लावणा ही सता, बतावणो तो वो माला कीकर फेरे। अरे। बीजवारो गियो आदमी। गियो। के सा, वे तो कह रिया के मूं माला फेरूं, माला बीजी फेरेन पसे आऊं। आऊं। बादशाह के रे, एड़ी केड़ी माला फेरे, मारे हुक्म थी माला कणनी फेरे? अरे। माला तो मारी फेरणी सहीजे, होगरो तो मूं दऊं बीरबल ने। अरे। बादशाह गिया आपरे घोड़ो लेन। गिया। वटे गिया जी, तो बीरबल बादशाह ने आवता देखिया, तेर पेटालिये पड़े न ऊंसो ने आडो ने हाथ जोड़े, तुलसी रे धके न मार फतूर करे। अरे। बादशाह ने री आई के मारो हुक्म थी ने एक वण झाड़का धके कांई माला फेरे? फेरे। झट तुलसी रो पौधो तो जको हाथ घाली ने उखणे ने फेंक दीदो। अरे। के कुण है? अरे। के सा, मारे माँ है हिंदुआं रे, ना आप उखणी री, गजब कीधा। अरे। के बोली, थां हिंदुआं रे कतरी माँ वे? अरे। कोई माप है कोने? अरे। गऊ माँ, पृथ्वी माँ, माँ। तुलसी है माँ, माँ। कोरी माँ ई ज माँ है, अतरी माँ कतरी है? माँ वे जतरा बाप ही तो वे। अरे। तो बीरबल के सा, बाप ही अतरा रा अतरा वे। अरे। माँ है तो बाप तो वेणा हीजे। जरूरी। तो के बाप केया? अणनो वर केयो मने बताओ। अरे। के मने तुलसी रो के अणनो घरधणी केयो वो बताओ मने। अरे। के कदी मौको आई जर बताऊं। बताऊं। एक बार बीरबल बादशाह कांई वो रन जंगल रे माय निकलता था। अरे। वटे केमस रो झाड़ तो। हाँ तो। केमस तो थे जाणो, जाणो इलेक्ट्रिक रो करंट लगो। अरे। केमसिया रो झाड़ देखियो न बीरबल वटे हाथ जोड़न मार थारी पगे पड़े। पड़े। के ओ मोरे बाप है। अरे। बादशाह के एड़ा कई बाप देखे, यूं करे ने हाथ दीदो न के वा केमस लागी हाथ रे। हाथ रे। अटे हाथ दीदो, अटे लागी, पूरा शरीर रे माय झाड़ो झाड़, बादशाह कूदना मोड़िया। मोड़िया। सर्कस रे माय कूदता वे ज्यूं। अरे। बीरबल के यूं कीकर करो? अरे। के थोने ठा कोनी, मारो बाप हेंगो थी खतरनाक बाप है ओ। अरे। के रे, हमें तू हमजाओ तो खरी, के हमजाऊं कीकर, ओ तो मोने जेड़ो कोने। अरे। तो के कोई कीदे मोने है? अरे। के मोरे एक माँ फेर है। अरे। के गौ माता। माता। वण माँ रे जाए ने थे पगे पड़ो। पड़ो। और वणना पोइला थी हनोन करो। करो। और मूत्र पेशाब है जको पूरा शरीर घसो। घसो। तो मारो बाप कदाचित कहणो मोने। मोने। बादशाह के, "मूं तो पोइलो खाऊं परो, मां हावळ वेणो सेजे।" सेजे। अरे। तो बादशाह गया, झट गोबर सोपड़ियो नी। अरे। तो गोबर सोपड़े जर केमस थोड़ी मोळी परी पड़े। पड़े। के भाई साहब, थारा वाळा बाप ने नमो है। है। बीरबल के हेंगो ती नैनको नैनको बाप होय। होय से। मोटा मोटा जी लारे जको मारे हिंदू ती घणी थे टक्कर नी लेणी। लेणी, अरे। एक बार फिर कांई हुओ। अरे। के एक पंडित जी है जको आपरे गोम रे माय आखा मोंगवा फरे खड़ियो ले। तो मियो जी वटे ऊबा। अरे। मिया जी री जुबान पादरी नी रे। अरे। मिया जी कियो के पंडा बे पंडा। पंडा। तेरे हाथ में एक डंडा। डंडा। गले जनोई कानेता, 12 माइती 30 गया, लारे कितना रहता। रहता। मियां जी कह रहे जोरदार भी तो ही। अरे। हमें पंडित जी काई जवाब दे, सकृत वे गया। अरे। थोड़ी बार विचार कीधो। कीधो। मतलब 12 माइती 30 कीकर जाए। जाए। ने जाए तो लारे वरे काऊ रे। रे। फिर पंडित जी जवाब दीदो। दीदो। के मियां बे मियां, मियां। तेरी घोर खोदाऊं इयां। इयां। ऊपर दे दूं गारा। 12 माइती 30 जाए, लारे रे 11। 11। मतलब 12 महीना माइती 30 दन जाए, लारे 11 महीना रे। रे, अरे। एक बार काई हुआ? अरे। एक आदमी आपरी मारुति लेन अमदावाद मूं आवतो। आवतो। तो हाईवे माथे रुकियो। रुकियो। हाईवे माथे ऊबो रियो जको जेड़े एक नोड आदमी राइको लाई कोई ऊंझा ऊं जीरो वेसन घरे आवतो। आवतो, अरे। वणे कियो, भाई साहब, मने थोड़ो नी लेगो जालोर दी। अरे। के भाई क्यों नी लेगूं, लारली सीट माथे बे परो। बे परो। के लारे तो मां ऊं नी बेवीजे, बकारी बीजी देखीजे। अरे। तो के धके बे परो, मूं सा पीने आऊं। अरे। अबे वो भाई साहब तो सा पीवा गया। गयो। ने वो राइको बैठो मारुति रे मांय। मांय। मारुति मांय बैठो ने कियो रे, ओ कीकर हालतो भाई, मने ट्रैक्टर हालतो देखियोड़ो लाई कदी, अरे, खेतरों में। अरे। पंखो मन लियो के पंखा थी हाले। अरे। फिर एने लाइट ऑन बीजी नी, हैंग विचार कीधो। कीधो। पसे गेर रे माथे हाथ पड़ियो राइका रो। अरे। गेर माथे हाथ पड़ियो जो राइका रो हाथ ने मारुति रो गेर, थे जाणो जो। अरे। जाणे मूळो उगणे लीधो के आ लाई रे देण वस में, यूं नी आगो पासो करनो, अन्ने वगैर तो, वा नी वे तो होरो हलावे कार। अरे। कार मांथी वो गेर उगणे बालटा पाड़े फेंक दीधो। अरे। वो आवीने झट आपरे वो न्यूट्रल गेर करवा हारू हाथ फेरियो के हाथ नी अड़े। अरे सर। राइको के काऊ भाळो? भाळो। के अटे गेर हतो न, के वो तो मैं उगणी नोकियो थो, देण मेटी, हमें हलावो थे आरोम ऊं कार। अरे। हां। काईं वो दो भाई था। अरे। दो भाई आपस में न्यारा रेवे। न्यारा। न्यारा रे, तो भाइयों रे तो आपस में प्रेम घणो। अरे। पण लुगाइयों रे बणीजे नी। नी। लुगाइयों रे नी बणीजे, जो मोटा भाई रे घरे कोई हगपण करवा आया सोकरा रो। अरे। सोकरा रो हगपण करवा आयो, आ लुगाई के है, अरे। के घरे मेहमान आयोड़ा है। आया। और थोरे भाई काले जो सभा माथे परो आयो, आयो। तो ओपरे हगपण वाली बात वे कोई नी। के रे तू कन्नो होस करे। अरे। कोई भाई बीजा नी आवे। आवे। मूं तो वन्नो मूंडो ही नी देखणो सावूं तो आवे कटा थी। अरे। के मने ठा है थे सोने सोने मळो हो। अरे। और थोरो भाई सभा में रो आयो। आयो। तो हगपण वाली बात जमे नी। के रे मूं तो हेलो नी करूं। अरे। के ध्यान राखजो, हवालटा रो आवे नी। नी आवे हो। और रात रा आपरे मेहमानों ने बीजो हुआड़ीन गियो आपरे भाई रे घरे। अरे। के थू यूं करजे, हवालटा सभा वे जरे वगर हाके रो आवजे। आवजे। अमल बीजा लेने जरे रोटी रो के जरा हाथे हाथ धोवे करे। अरे। ने एक थाली ले नियारो रोटा बीजा सूरे ने तैयार पो वेजे, घी मूं हाथे गालूं। मूं पाड़े। अबे काई हुओ? अरे। के हवार हुई ने सभा रो हाको हुओ, हैंग गांव वाला वन्ने घरे आया। आया। सभा बीजी हुई। हुई। ने वा लुगाई फरती फरती देखे कटी मारो देवर तो नी आयो। आयो। वन्ने आवतो देखे झट सोरा ने के, था पापा ने मांय बुला। बुला। मांय बुलाइन के मैं थोने ना दीदो, थोरे भाई नी आवणो सइजे। अरे। ओ मांय कीकर आयो? अरे। के काली, काऊ कुतरा कई दे, आवीन बैठो, सो नी बैठो ने, ओपरे काम लिए कोई हाको थोड़ी कीदो है। हां, बोल। के वो तो सभा में बैठो जन्नो तो कोई कोनी, बीजू रोटी जीमवा आवी। नी आवे। के रोटी जीमवा नी आवे, थू होस नी करनो। अरे। अबे आपरे अमल बीजा हमा तो अमल ले। ले। ने सभा वीकरी ने के हालो सा रोटी जीमो, वो तो आवतो हाथ धोइन पामणों रे हाथ धोरावणा मोंडिया। मोंडिया। के मैं तो ना दीदो, वो नी आवणो, हमें मूं अटे हैंग विकोरूं पामणों रे मांय। अरे। के रे थू काली बुए काऊ अटे, वगर कई दे रो आयो न, सो नी आयो न, वो भी भीली खाइन जाई सके। अरे। तो के पामणों भेळो परो बेई। नी बेवा। के नी बेवा दो, थू होस मती कर। कर, अरे। तो भाई ने तो कियोड़ो तो। अरे। एकण पाड़े आंगणे मूंग हुकोयोड़ा था। हुकोया। मूंगों रे पाड़े थाली लेन चारेक रोटा सूरे करे। रेडी। ने तैयार बैठो। मोटोड़ो भाई हमें पामणों ने घी परूसे। आयो। पामणों ने घी परूसतो आवतो ने झट वे मूंग हुकोयोड़ा था। अरे। मूंगों रे माथे सीकले परो पड़े न दे भाई रे थाली रे मांय वाड़की ऊंदी। ऊंदी, अरे। हमें सले सले न जाए थाली, जो मूंग ने हूंग हैंग सोपड़ोना। सोपड़ोना। अरे वा लुगाई के रे, घी ढळे, के सो ढळतो, तू होस मती कर। मूंग सोपड़ी। हां। अरे। आए भाई रे मन भाई भाइयो। भाइयो। ने कणे बोलायो, आपे ही आइयो। अड़वड़ियो तो हुओ कोई। कोई। ने घी ढळियो तो मूंगों रे मांई। अरे, अरे। मूंग ई भेळा ही सोपड़ीजे। अरे, समको देवा रो काम। हां। हर जगह भाइयों रे यूं वे। वे। जटे देखो बटे यूं, ओपरे जालोर में एक हरोणो गांव है नी। अरे। हरोणा रे मांय दो भाई था। भाई। जो आपस में कदी बोले नी। नी। और पाड़े पाड़े रे, धंधो हैंग भेळो करे, बीजू बोले नी। नी। देखो कीकर वे धंधो करता वे। अरे। जो नैनकोड़ो भाई पहले दिन गियो हिमाड़ा में। मांय। हिमाड़ा में जाइन हणिया वाड़ी न आया ओळियो करवा। अरे। हणिया वाड़ी ने दाब देन रो आयो। आयो। बीजोड़े दिन मोटो भाई थेलो जोतरियो, हणिया भरवा जाए। गियो। अब नैनका भाई ने तो पूछे नी के हणिया कटे वाड़िया है। वाड़िया। नैनको भाई बैठो परो माथे। माथे। मोटोड़ो भाई थेलो खड़े। खड़े। फरतो फरतो पूरा हिमाड़ा में फरिया। फरियो। कटे हणिया धके आइए, इसको वणे वाड़िया एकण पाड़े धोरों में जाइन जो लादी नी। नी, अरे। हमें नैनकोड़ो भाई के नी के मैं वटे हणिया वाड़िया, मोटोड़ो भाई पूछे नी के थे हणिया कटे वाड़िया। वाड़िया, अरे। दो भाई था। अरे। आपस में न्यारा रहता। रहता। तो नैनकोड़ा भाई रे हौजमण थोड़ी मोटी। मोटी। मोटी हौजमण आप है जो काल पड़िया। पड़िया। काल पड़िया जो आप देसावर जाए। जाए। मालवा में कमावा। अरे। गोम रा 8-10 घरों ती हैंग ना कमावा जाए, वणों रो हाथ करीन जाए। करीन जाए। जो नैनकोड़ो भाई विचार कीधो के मोटा भाई मळीन आऊं, 2-3 सालों ती गोम जाऊं। ठीक रे। वो गियो आपरे मोटा भाई रे घरे। अरे। वटे जाइन पूछियो के वन्ने भाभी घरे थी। अरे। के भाभी मारे भाइयो है न गया है। अरे। वन्ने ठा के आज देसावर जाए जो मीठी मीठी बोले, आवो न देवर, आज तो घणा दिनों थी आई थे तो, आवता ही कदी मळता ही कोने। अरे। के मळे काऊ भाभी, मारे भाइया न मळनो तो, मूं आज माळवे जाऊं कमावा। के देवर थारे भाइयो तो गया मारे पीर। पीर, हां। जो हवारे आवी। आवी। हमें आज रुके तो वो रात भर रुके। रुके। हवारे आवी, आज तो आवा रो ठा कोनी। नी। तो हमें थे देसावर जाओ तो सोरों रो हाजा राखजो ने, जाबता ती रेजो ने, शरीर रो ध्यान राखजो ने, धंधो हावळ करजो ने। कागज लखजो ने। हां। अरे। थाने बाटी बीजी कोई नाश्तो बीजो करावत, पण मार तो सूलो ही हवळी परो लेगो राते, जो कोई ठालो ई कोनी पड़तो। अरे, रोटी खवड़ाओ। देवर ने बड़ो खारो लागो। हाँ, लागो। अरे। अरे कियो रे, म्हारी हगी भाभी है। अरे। मारे जोड़े ना आ के रे, सुलो हवळी लेगो है। लेगो। आप कियो रे, कोई बात नी भाभी, लेगो है तो छो लेगो। अरे। देवर रवाने हुओ। अरे। हमें आपरो भाई मळियो। मळियो। भाई मळियो ने बाथ घालीन मळियो ने के वने ओंखों माई आंसू रो झड़ पड़वा लागो। लागो। वणे कियो रे काला, रोवे क्यों है? अरे। थारे भाभी कोई कियो है तो मने के आपरो? के? के मने तो यूं कियो के देवर थाने झारो बीजो करावत, पण मारे तो सुलो हवळी लेगो। लेगो। के लेगो वी, वने हेल घणी है, थने ठा कोनी। अरे। वणे के रे, गोमरा जाए तो सो जाता। अरे। तू गोमरे पेचका माथे हेठो बेजे। बेजे। मूं एक आधा घंटा में आऊं। पासो। पासो आऊं जेड़े पछे थोने मूं आपड़ा हाथ परो कराऊं गोमरो। अरे। अबे वो पेचका माथे आपरी हौजमण लेन बैठो। बैठो। ने वो भाई जाइन घरे, जाइन माथा रे हाथ दीन बैठो। बैठो। पण लुगाई के आओ, मारे पीरे गिया था, यूं कीकर बैठो? अरे। के तू मारो नाम मती लेजे, माथो खराब है। बोली, बोली। हाँ। अरे। के रे बात तो करो, मारे पीरे गिया था, कोई हाज मौज? के थू मारो नोम ही नी लेणो। अरे। के रे मारे तो कोम ही हाथ नी लगे, कोई न कोई तो को। बोलो तो खरी। के कोई कां, के थारे पीरियो राते लाय ओण लगो। लगो। जको कोई नी रियो। रियो। घर ने बीजा ने गोदड़ा ने बर्तन वासण खावा रो होमोन है, बळीन राख वो, एक मनक मनक वसिया। अरे। के रे यूं? के हाँ। अरे। तो हमें काम करो, के वे तो काल का भूखा बैठा है। बैठा। जो ओपणे घरे घी ही कोने, नीतर तो वणो रे आज ओतरली सीमटी कराई वे तो मनक ओपने राजी राख। आशीष दी। अरे। हाँ। के रे ना, ना, मारे तो 4 किलो डिब्बो भरियोड़ो पड़ियो। पड़ियो। तो के वाट कणरी जोवे, हीरो कर झट। हीरो। हाँ। अरे। झट हीरो बणावते ही। अरे। हमें कहूँ के थोड़ा गऊं बीजा वे तो घाल, के आज रे आज तो वणा तो वे गऊं हैंग बळी गिया, उधारे कटे लेवा जाई। अरे, मोड़ो मोदन। झट मोदिन मोदिन ठेला माथे होटो भरियो ठेलो। अरे। गऊं रो। अरे। हमें कां कोई पिया बीजा वे तो, वणा कोई बीड़ी पीणी वे तो पिया ही कोनी वणा पाड़े तो। अरे। तो के लो ए 500 रुपया मारे भाइयां पा दीजो। रोकड़ा। हाँ। अरे। ने 500 रुपया गऊं रे मां सोने सोने घालिया बंदी। मार भाई लादी। हाँ, के मारे भाई गऊं उतारी, ए वणने लादी। लादी। अरे। झट वो ले तो मोदन ने माथे मेले कड़ाइयो। अरे। ने गियो पेचके, जाइन भाइयों, भाई री हौजमण ने बेराई माथे। माथे। हैंग ना फरे होमान कड़ाइया माथे, के हमें जीमो जको बात करो। वणो गोमरा जटे गिया वटे हाथ करावे। अरे। ने हमें के ओ, ए तो है थोरे 500 रुपया रोकड़ा। रोकड़ा। ए है ठेलू ने बळद, वटे मजूरी करजो। करजो। ने 500 रुपया था भाभी गऊं में घालिया, मूं देखतो तो, वे ही लेजो। हाँ। अरे। ने रेयो जतरे थोरे गऊं घणा ई। अरे, ने ठेलू फेरजो। अबे ठेलू भाड़े फेरजो ने वटे मौज करजो। करजो। हमें पासो घरे आवीन माथा रे हाथ दीन बैठो। लुगाई के रे, बात काऊं, थे पीरे गिया था, अतरो माल लेन गिया था, के थू मारो नोम नी लेणो। लेणो। अरे। अरे के बात तो करो। बात का करे, मारग में जातो तो। अरे। जको हवळी मारी झड़प। अरे। जको ठेलू ने बळद ने गऊं ने हैंग लेन गिया, एक मूं मूं हाजो हाजो पासो आयो। आयो, मड़ी। अरे के थारे भाई ने देना आयो के क्यों? वो जूत दे गयो है। अरे, हाँ, थारे भाई री वेळा तो यूं करे। अरे। एक काई दूध रो व्यापारी तो। अरे। जो 4 बजे दूध लेन जाए बाजार में। जाए। तो अणे विचार कीधो रे, आज नळ आयोड़ा कोन, दूध में पाणी रस्ता में कटे, रोड माथे पाणी घणो ही, वरसाद हुओड़ो है। अरे। जो सोकड़ियो माई परो भरां। भरां। अबे धके आवे ने रोड रे माथे साइकिल ऊभी करे। करे। ने हैंग वरसाद रो पाणी पड़ियो तो। अरे। दूध रो मैसिंग कलर भूरो ही वे वरसाद रो पाणी। अरे। झट 4 लीटर माय परो घालियो। घालियो। माय घालीन गाम में आवीन हॉर्न बजायो, जो गाम रा दूध लेवा आयो 5 बजे, 5:30 बजे। आया। एक लुगाई आवीन कियो, "भाई साहब, 8 आना रो दूध घालजो।" घालजो। वणे आपरे माप ती 8 आना रो दूध घालियो। अरे। लुगाई माय गी। अरे। माय गी जी तो दूध रे माय डेडको कूदे। कूदे, फुदुक। कण कारण थी? अरे। के वो सोकड़ियो माय थी पाणी भरियो ने वरसाद रो। अरे। माय डेडको कूदियो ने वा लुगाई भड़कवाणी, दूध रे माय मासर पैदा परो वी, डेडका पैदा कीकर वे? अरे। पासी बारे आवीन दूध वाळा ने के, "भाई साहब," अरे। "आपरे दूध में डेडको की गणे?" अरे। के काली बुई, 8 आना में डेडको नीतर भें थोड़ी आवे। अरे। अरे। 8 आना में डेडको ज आवे। डेडको ही मूंगो पड़े हाथ। हाँ। एक चौधरी था। अरे। जो चौधरी रे काऊं सोकरा मन नी राखे। अरे। सोकरा मन परो राखे तो बेटी बुआलड़ियां एड़ी आवे जको बापू ने पाणी पावणो हाथ कोने। नी। पे लुगाइयां सोकरा ने कहे के बाबू रो मोसो अठे पोळ में नी सेजे। अरे, घूंघटा काढ़णा। हाँ, के घूंघटा काढ़णा, खाहे थूके ने अठे मार्ग में मारे कोई हरीकी होमी नी आवे तो बात करणी हाथ कोनी। अरे। तो कियो रे बाबू रो मोसो कटे मेलां? अरे। कटे का, ऊपरे मेड़ी रे माथे माळियो बणायो है। अरे। वण कमरा में लो रो। अरे। के डोकरा आदमी, तर बीजी लागी तो? तो के एक घंटी लगाओ और घंटी बजाड़ी जरे मैं जाइन पाणी बीजो पो पावां। मोसा नीचे। हाँ। अरे। अब मोसा नीचे घंटी लगाई। लगाई। बाबू रो मोसो मेड़ी रे माळिया माथे। माथे। एक दिन सोकरा रमता रमता गया जो घंटी रो स्विच बटन हतो तोड़ियो रो। अरे। बाबू ने तर लागी, उनाळा दन ता, तरी मरता खत्म। हांज रा सोकरे आवे ने पूछ्यो, माँ बाप ने पाणी वाणी पायो? पायो। के आज तो बाबूजी घंटी बजाड़ी कोनी। कोनी? अरे। ऊपर जाइन भाळे जी तो बाबू री तो घंटी ठेठ बटारी बाजीयोड़ी। बाजीयोड़ी, अरे। ए सेत सके तो सेत बावरा, नीतर घंटी लाल री बाजी। बाजी। अरे संतो आ जुग सपने री बाजी। बाजी। एक बापू चौधरी था। अरे। जको आपरे बेटा ने केड़ी पढ़ाई कराई। कराई। वो खूब ऊंची पढ़ाई कराई। अरे। वा डिग्री वे नी कोई, एड़ी पढ़ाई कराई। अरे। मोटी नौकरी लागी। लागी। मोटी नौकरी लागी, जको वणने दोस्तदार पछे मोटा ही आवे, मोटो रे तो मोटा ही वे। अरे, आपरे, हाँ, आपरे मारवाड़ी में एड़ी कहावत है। अरे। के भाई होटो रे तो हगई होटा। होटा। मतलब वणने गनात मळे तो होटो पइयो वाळो ही मळे। अरे। जो वो कहे रे गनात, कदी काम पड़े तो 5-10 लाख रुपया मांगजो। मांगजो। वो कहे ना, ना, मारे तो बैंक वाळा ही ना दे, मारे तो धकी घणाई पड़ी है। पड़ी है। ने थाकोड़ो आदमी वे वो मांगे पण दिए ही नी। नी। होटो रे तो हगई होटा। होटा। वो धोमे ने वो लिए ही नी। नी। ने मोळो रे हगई मोळा। मोळा। वो मांगे पण वो दिए ही नी। नी, अरे। वे एक हरीका दिए काम। अरे सा। तो वणने दोस्तदार हेंग एड़ा आवे। अरे। जो वणने हरम आवे लाई ने। आवे। क्योंकि वे तो ओल्ड फैशन में। अरे। आपरे पोतियो बीजो बोदियोड़ो। अरे। पूरो हजे जतरे गाबो नवो नी लावे। अरे, कोई एक दिन सोरा ने री आई। अरे। जो बाजार में गियो, 10 मीटर कपड़ो लेने आयो धोळो। आयो। लावे ने आपरे बाप ने कहे, "लो बाबू, थारे 10 मीटर कपड़ो।" कपड़ो। के मारे तो हाल है जी पुटिया बीजा नवा है भाई, क्यों लायो, खर्चो क्यों कीधो? अरे। के बाबू, हमें थोरी वानप्रस्थ आश्रम में। अरे, बुढ़ापो है। हाँ, बुढ़ापो, हमें तो जंगल में जाइन रहणो सेजे। अरे, जो 2-4 वर्ष जीवो जतरे ओ थोरे कपड़ो पहरवा ने। अरे। के बेटा ठीक कीधी छे बात। अरे। झट 5 मीटर फाड़ी ने आपरा बेटा ने पाछो दीधो। दीधो। के भाई, ओ तो बाबू हेंग थोरे ज लायो, मारे नी सेजे। अरे। के नी सेजे, पण थारे बेटा एड़ा कपूतर उसरी। अरे। तू तो मारे हपूत है जको 10 मीटर लावीन दीधो। दीधो। ने थारे सोरा एड़ा उसरी जको थने हेजी धको देन बारे काढ़ी, 5 मीटर ही नी दिए, जको हमें ती ओ लेन राख मुदो। अरे। हाँ। एक मियो जी कोई राखड़िया मादळिया रा टोटका करबो करता। करता। झाड़ा ने बीजा देता। अरे। मिया जी री लुगाई रोज टन टन करे रे के घरे झूपड़ी माथे सज दियो रो खीपड़ो वाढ़ी। अरे। धके सोमासो आवे। अरे। और सोमासा में पछे पाणी सुई। अरे। यूं करता करता कई दिन हुआ, मिया जी कहे रे सोमासो घणो ही आगो है। आगो। यूं करता सोमासो ले में आयो। आयो। वरसाद वेवा लागो, माए पाणी टपणो मोडियो। मोडियो। एक दिन कोई गोम में थी झाड़ो देरावा आया। आया। जो मिया जी आपरे आंगणे बैठा बैठा सकु ती कारां काढ़ी ने मूंडा थी मंत्र बोले। बोले। आकाश बोदूं, धरती बोदूं, जळ बोदूं, थळ बोदूं। पाताळ बोदूं। हाँ। अरे। लारे मिया जी री लुगाई उभी, लगाई एक टोपी रे थप्पड़। थप्पड़। क्यों रे ठाला भूला, घरे तो झूपड़ी नी बोदी सकतो ने आकाश ने धरती बोदवा जाए। हाँ। अरे। हाँ। तो काई वो? अरे। एक चौधरी रे दो बेटा। बेटा। आपस में न्यारा रे। रे। बापू है जको नैनका सोरा भेळा रे। रे। वा मोटोड़ा भाई री लुगाई, नैनका री लुगाई के है। अरे। के रे बाप कोई थोरी ज पोती आवे, मोटा भाई रे आवे। अरे। के क्यों? क्यों का, थोड़ा दिन तो वे ही हवे रे के। अरे, अबे कतरा वर हुआ गुई करां। अरे। के रे थू नोम नी लेणो। अरे। माँ बाप नैनको भेळा रे। रे। के थोने ठा कोनी, थोड़ा दिन को तो खरी थोरा भाई ने, का वो कह दे कोनी। अरे। मोटोड़ा भाई ने कियो रे भाई साहब। अरे। थोड़ा दिन बापू ने थोरे भेळा राखो। अरे। वो कहे रे मारे भेळा नी रहता। नैनका भेळा रे। कटी गोम में जाइन फरीन भाळ, कटी मोटो भेळा है माँ बाप? अरे। कहे रे मोटो भेळा क्यों नी रे? अरे। तो यूं करो, अपे न्याव परो करो। करो। के बाबू ने सड़ाओ मेड़ी रे माळिया माथे। माथे। ने पावड़िया वेन दियो धको। धको। पावरशाला वेन। अरे। जको ऊंधा पड़िया तो नैनकोड़ा भेळा ने हमा पड़िया तो मोटोड़ा भेळा। अरे। बाबू कहे मारे कणे भेळो नी रहणो, मु तो मंदिर में जाइन परो बो। अरे। हमें बाबू ने खोसेन साड़िया मेड़ी रे माळिया माथे। अरे। के बाबू न्याव करनो पड़ी। अरे। ऊपर ती दीधो धको। अरे। जो बाबू तो गड़न गड़न आया नीसा। ठेठ। नी ऊंधा नी हमा, खान तरंगा पड़िया। अरे। पाड़ा माथे। अरे। सोरा के या तो कणी भेळा कोनी, हमके देखो नी पासा ऊपर सड़ाओ। सड़ाओ। बाबू के हमके राम जी रे भेळो जाऊं मु तो। अरे। एक सेठ जी देसावरूं घरे आया। आया। जको आपरे दोस्तदार बीजा मळवा आवे नी हेठो ने। अरे। मळवा आया, दन रा तो आपरे मीटिंग बीजी कीधी। कीधी। बातां बीजी कीधी। कीधी। हमें हेठो रे दो लुगाइयां। लुगाइयां। एक घर में बे जणी, वैरागण ने भोपी। एक करे ज्ञान सरसा, बीजी पाड़े पाबूजी रो पड़ रोपी। रोपी। जको दीकरा सेठ जी काई वो के होंज री टेम रा हमें आपरे हेठोणी ने मळवा जाणो। जाणो। तो बे लुगाइयां अरे। पतिव्रता थी। अरे। जको आपरे पति रे इंतजार में आपरे पावरशाला नाळ माथे वस में ऊपर मकान वणायोड़ा बेयो रे। अरे। आपरी खड़की माथे ऊभी। ऊभी। हेठो रो इंतजार करे री। अरे। और बेयो रे काम पावरशाला सड़वा ने पावड़ियां अलग अलग थी। अलग अलग। वस में एक भीतड़ो काढ़ियोड़ो। अरे। सेठ जी कियो रे आज अण हेठोणी जी ने परा मळां, हवारे अणो बात करां। करां। सेठ जी पावरशाला नाळ ऊपर चढ़िया ने चढ़िया। तो अठीली लुगाई री आई, मु तो 2 घंटा थी पगो माथे पति रो इंतजार करे री। करूं। झट हाथ खोसी ने लीधा सेठों ने भीत माथे। माथे। और अठीली खोसी हाथ, हेठ हमें भीत रे माथे लटके। अधर। हाँ। अरे। हेठे देखियो रे हाथ परा सोड़िया। मरो। तो अबरा भूटका पा सूटी। अरे। और नीसा सोर सोळेन बैठा था। अरे। सोरे विचार कीधो रे जो हेठोणी हाथ परा सोड़िया तो हेठ आपो माथे आवीन सूटी। पड़ी। हाँ। अरे। अबे एक हेठोणी विचार कीधो रे, अतरी खोसा तोण करीन काऊ करनो? अरे, जावा कोई बात नी, वण दा जाए तो वण दा ही सुगा। अरे। अणे हेठोणी कियो रे, अण दा जाए तो अण दा ही सुगा। बे विचार कीधो। बे जणे हाथों ती सोड़ियो, जको हेठ सीधा भूटका सूटा सोरो माथे आवे। माथे, अरे। आवता ई झट बाथ में गिरिया सोरो, के कुण हो? अरे। के सा मैं तो सोर। सोर। सोरो तो मारे घरे, मु नगर हेठ हूँ, थां हरम आवणी सेजे। अरे। के हेठा साहब मने तो ठा नी तो मैं आई रहा। अरे। हालो कसेड़ी। अरे। गिया राजा पाड़े। अरे। राजा साहब के रे, हेठा हमें काऊ दंड दों? दियां। आप को जेड़ो दंड परो दियां अणो ने। दियां। कोई सोरी आप रे घरे कीधी नी। नी। तो हेठ के अणो ने पूछो थे। अरे। के सोर कुंवारा है के पन्नियोड़ा है? पन्नियोड़ा। के सोर के सा मैं तो बे ही पन्नियोड़ा। पन्नियोड़ा। तो अणो ने आ सजा दियो, खर्चो हैंग मारो ने बीज वार पन्नाओ परा। पन्नाओ। जो सोरी करवा नी फरे। अरे। हमें वणे सोर के सा जन्म कैद देणी वे तो मोने दियो। दियो। के फांसी देणी वे तो दियो, बीज वार मती पन्नाओ। पन्नाओ। राजा के रे, थोरे घर रो काऊ जाए? अरे। हेठ खर्चो दिए ने पन्नीनो थोरे। अरे। के मैं राते हेठों ने वठे देखा ही ना, यहाँ केड़ी हलाली वे। अरे। हाँ। एक आदमी गंगा जी गियो। गियो। जात रो भील तो। भील। जको आप काऊ कीधो, पाप बीजो करनो छोड़े ना आयो। अरे। के अब रे जीव री हत्या नी करनी। करनी। खरगा तीतर नी मारना। मारना। जो आप वटे एड़ो नेम करीने आयो। अरे। तो पैदल रस्तो, अरे। पहला री टेम गाड़ी मोटरा साधन नी था। अरे। आवतो तो वस में एक गो देखी। देखी। के जात रो भील जको जीव टबल गयो, रियो कोने। अरे। अने कियो रे हमें गो मारो तो मारो कीकर? अरे। क्योंके बात छोड़े ना आयो गंगा जी माथे। अरे। थोड़ी बार ताका-ताकिया कीधा। कीधी। गो दर में वड़ी ने हाथ में लकड़ी थी जको दर थी खोसी लीटी। लीटी। लीटी खोसी ने आयो घरे। घरे। लीटी लीटी खोसतो खोसतो ठेठ घरे आयो। आयो। घरे आवीने ओने भाई रो नाम तो लालियो। लालियो। लालिया ने कहे, लालिया रे लो। लो। ने दर में वड़ी गो। गो। मैं तो गया था गंग। गंग। ने निर्मल कीधा अंग। अंग। मु तो दो ना। ना। ने तो अण लीटी लीटी। जा। जको परी मळी। हाँ। एक आदमी काई हुओ? अरे। के गाम रा 8-10 आदमी गंगा जी जाता। जाता। अने विचार कीधो रे मु ई गंगा जी क्यों नी जाऊं हनोन करवा। अरे। तो आप हेंगड़ा गिया गंगा जी, बे-सियार दने पहुंचिया। पहुंचिया। वटे जाइन हनोन करता। करता। हनोन करे जरा हर गंगे हर नर्मदे बोले ने। करे सा। जो माथे पाणी ढोळे ने हर गंगे हर गंगे करे। अरे। एक आदमी के हे जीव है, हे जीव है, माथे पाणी ढोळे। हे। बारे आवीने पूछियो के ठाला भूला, गंगा जी आया ने हेंग ना हर गंगे हर गंगे करे ने। अरे। थू के हे जीव है? ओ केड़ा मन के मारे लुगाई रो नाम गंगा है, मारे केवा जीव कोने अड़े नाम। अरे। हाँ। एक महाराज कोई बस्ती में फरता। फरता। महाराज ने कणी सावळ रा दोणा घालिया। घालिया। महाराज कियो रे सावळ रा दोणा हिनोणा ही कटे। अरे। लेन गिया एक लुगाई ने कियो रे माजिया। अरे। मने कणी सावळ परा घालिया बस्ती रे मांय। मांय। जको थोड़ा रोंदे न दो नी। के बावसी, मारे घरे सवगड़ नी, मु तो मारे घर री रसोई पी परूसूं। अरे। और सावळ क्यों नी रोंदे न दो? अरे। हमें सावळ माथे हिने रिया, महाराज ओंगणे बैठा। महाराज के रे माजिया। माजिया। भें थोरे फूटरी घणी है। अरे। अने नजर परी लागी वे तो झाड़ो बीजो कटे देराओ? अरे। क्योंके महाराज झाड़ो बीजो जाणता। अरे। जको अजमावणो वटे। अरे। के महाराज, बोला-बोला हेठा बो। बो। मारे तो अण भें रे माथे हेंग गाजा-वाजा है। अरे। और हमके बोलिया तो भाई सावळ ढोळूं नीसा। अरे। अबे थोड़ी टेम हुई फेर पाछा बोलिया, माजिया। अरे। सोरो थोरे फूटरो घणो है, अने नजर परी लागी वे। तो? तो झाड़ो कटे देराओ? अरे। डोकरी इंद्री, मारे तो एकाएक सोरो, महाराज वरी नजर लगावे। अरे। के महाराज, मोड़ो कोई वर्तन, नहीं तो मु तो सावळ ढोळूं नीसा, मारे टाउन घर ती बाहर जाओ। तो महाराज झब्बा री साळ मोड़ी। मोड़ी। झट वो तोमणियो ऊंदो कीधो के माजी, पाणी तो सावळा में जको वो ढळे। अरे। शरीर थी सेटी राखे नी, अड़े तो ठाडो परो लागे। लागे। बारे आया ने वो पाणी झरे नीसो। अरे। मनके कियो, बावसी काऊ झरे है? झरे। के ए तो भाई मारा लकण झरे, बीजो कोई नी झरतो है। अरे। गुजरात रे मांय काऊ वे? अरे। ओपोटे जागणा देरावे नी? देरावे। ज्यूं गुजरात में सत्यनारायण भगवान री कथा घणा जणा करावे। करावे। जो एक भरवाड़ होतो। अरे। जो वो लाई एवड़ में जाए। जाए। वनी लुगाई बोली, आओ, ओपरे हेंगो री कथा करावे। ओपरी कथा। ओपरे एक दिन कदी कथा करावो नी। करावो। के मु महाराज ने पूछूं। पूछ। गियो हरमाळी रे पाड़े। अरे। के बाजी, मारे घरे कदी कथा करो नी। करो। महाराज के बीजो दिन तो मने टेम नी मळे, कालीज करावणी है तो परी करो। करो। तो के बाजी, कालीज हुआ, मने नवराई मळती कोने। अरे। तो भरवाड़ा ने झट वा लिस्ट लगावी दीदी महाराज। हाँ माने। बदोम ने पिस्ता ने बीजा ने हेंग जो लगवाने लगे। अरे। ने के ओ सामान लावीने राखजे, काले 10 बजे कथा परी करां। अरे। भरुवाड़े वो सामान लावीने पाठ पूजा रो हैंग तैयार कीधो ने महाराज आया कथा करवा। आया। पाट बीजा पूरिया। अरे। पाट बीजा पूरीने तैयार कीधा। कीधा। हमें भरुवाड़ा ने के, अरे। के बीजो थारे, भरुवाड़ो के बावसी मूं कदी एड़ा में आयोड़ो कोनी। कथा मारे कदी कीधोड़ी नी है। नी। जको आप को ज्यूं मूं परो करूं। करूं। के थारे कोई नी करणो, मूं बोलूं ज्यूं थारे बोलणो। बोलणो। मूं करूं ज्यूं करणो, बीजो काम थारे नी करणो। नी करणो। के बावसी ठीक है। अरे। हमें झट वो महाराज झट हाथ रे माय पाणी ले। ले। सड़ुआ में पाणी लेन के ले हाथ में पाणी। अरे। के वो भरुवाड़ो महाराज ने के ले हाथ में पाणी। अरे। वो के रे थूं ले। अरे। वो भरुवाड़ो के थूं ले। अरे। अरे के ठाला भूला पाणी हाथ में ले। अरे। के थूं ले पाणी हाथ में ठाला भूला। महाराज के यूं नी कियो, वो भरुवाड़ो के यूं नी कियो, पाणी हाथ में ले। अरे। महाराज देखियो रे जोर फसाणा। अरे। झट हाथ लोंबो करावते माय पाणी घालियो। अरे। के हमें कोन रे अड़ावेन सोड़। अरे। के भरुवाड़ो के कोन रे अड़ावेन सोड़। अरे। अरे मूं नी थूं, के मूं नी थूं। के डफोळ आदमी का, लगाई एक थप्पड़। अरे। महाराज तो हवले हवले दीधी, भरुवाड़े उलळे जमाई महाराज रे कोनपड़ा में, तीन भवन हूजिया, महाराज तट नीसा पड़िया। अरे। महाराज देखियो रे भरुवाड़ो सोड़े कोने, आज तो खलास करी हो तो। अरे। हमें सूटणो कीकण। अरे। अरे भरुवाड़े कियो, झट महाराज जाइन एक खूणा में परा सोलिया घर रे। अरे। के भरुवाड़ो होमला खूणा में जाइन सोलियो। सोलियो। हमें महाराज देखियो खुलो ठीक है कमाड़। अरे। महाराज तो खड़ियो ने बीजा है वो पूजा पाठ वटे ने बरगड़ गई दे घरे। घरे। हमें भरुवाड़े की के कथा तो हुई आपरे पूरी। पूरी। हमें उण लुगाई ने के रे पेटियो देणो। देणो। महाराज तो धाबा धीबा में गया तो कोई पेटियो ही लेन गया कोने। नी। हमें वणे घरे जाइन महाराज बात कीधी के मारे तो आज एड़ी हलाली हुई है। अरे। मारी मारी सोतरो परो उतारियो भरुवाड़े। अरे। के रे थे भरुवाड़ों अटे जाओ क्यूं। अरे। खड़ियो ही गमाईन आया। अरे। वा गी माय। झट की को जातां ही झट वणे लुगाई पेटियो देवा गी भरुवाड़ा लुगाई। अरे। वणे ब्राह्मणी झट वा माय लेतां ईने कमाड़ आगो परो दीधो। दीधो। के मारा घरा धणी ने मारियोड़ो है। अरे। जणे झट लगाई वणे एक थाप। थाप। कणे, भरुवाड़ा लुगाई रे। अरे। वणे जाणी भाई पेटियो यूं देवीतो हुई। बोली। वणे उलळेन मेली एक थाप। वणे कियो रे यूं नी, के भाई के यूं नी। हाँ। अणे जाणी मारे परा। अरे। ब्राह्मणी रे तीन भवन हूजिया। हूजिया। झट कमाड़ खोलेन के बारे जा। अरे। झट वा आई घरे। ब्राह्मण हाजरा आवीन के मारे हेक करी जरवे, क्यूं के कोनपड़ा में थाप बजी जे हावळ कोन वेती। अरे। के थोने ठा कोनी कथा करती पेटियो लेणो तेरा आगरो है। अरे। मारो कोनपड़ो भाळो जे ठा पड़ी। एक हेठों रे कूतरो परो मुओ। मुओ। कूतरो मुओ, शेरू नाम तो। अरे। जको हेठे तो मन में अफसोस कीधो, भाई कूतरो ठीक तो, 5-7 हजार री कीमत थी। अरे। नौकर जोर ती रोवे, धरम डाड देतो वे ज्यूं। अरे शेरू थूं घणो हखरो तो, थूं क्यूं मुओ, मारे आधा काम रो हियारो तो। अरे। हेठ कियो रे हमें बोलो मर, कोई मनख मुओ है जी, कूतरा ने थोड़ो रोवीजे। अरे। के हेठों मारे आधा काम रो हियारो तो, कूतरो जोर तो, केड़ो मुओ। अरे। के ठाला भूला कूतरा रो कानो हियारो तो काम रो। अरे। के मारे बर्तन करवा रो काम कोन साफ हुआ, रोज हाथी कूतरो साफ करतो, के मूं तो माय हाथ ई नी देतो तो। एक नदी जाती। अरे। भरपूर नदी जाय, बे खड़ा लेन। लेन। जो माय कोई रीस परो पड़ियो। पड़ियो। रीस थोड़ीक बार तो तरियो, ऊंधो ने हमो, ऊंधो ने हमो, रीस मार थारी दोरो वे। वे। और बारे कोई तेरू आदमी ऊबो तो। ऊबो। अणे तेरू विचार कीधो रे धन री भरियोड़ी कोई पेटी जाय। जाय। जो ओपे तेरू तरवा रा तो शौकीन जो। हाँ। तरणो आपणे आवे। आवे। माय पड़ेन उरी लियों तो ओपे धनवान परा वों। वों। ओ कूदेन पड़ियो माय। हतो राम। जाएन बाथ घाली, को तो रीस तो। अरे। रीस होमा पंजा मोंडिया खावा रे। अरे। और वण आदमी ने माय परो दबाइयो। दबाइयो। माय दबाइयो, हमें दोरो वे। वे। जरे वणे आदमी मरते थके कियो। कियो। के लोभ रे खातर लोड में पड़ियो। पड़ियो। ने वेतो रीस बाथ में गरियो। गरियो। मूं तो सोड़ूं विसवा बीस। बीस। मने नी सोड़े जंगल रो रीस। हाँ। कांई वो? अरे। एक आदमी कोई पहली बार मारो भाई, धरम भाई भाई। अरे। जोधपुर स्टूडियो में कैसेट भरवा गयो। गयो। कैसेट भरवा गयो नी। अरे। तो वटे सौफेर मखमली गादियां वसायोड़ी। अरे। वो आदमी मारे ज्यूं जर्दो खातो। खातो। अणे कियो रे, अटे ठीक है हैंग काम काज। अरे। तो माइक्रोफोन वे नी, ओ बोलवा रो। अरे। अण माथे एक स्पंज रो लाल लाल गोटो वे। वे। वो ढीलो तो, पड़ियो परो नीसो कलाकार रे खोळा रे माय। अरे। अणे विचार कीधो रे, आ काऊं आइटम है? अरे। हैंग चीज काम री, ओ बोलवा रो, आ पेटी बजाड़वा ने। अरे। ओ गोदटो कानो है? अरे। अणे विचार कीधो रे, अटे कटी थूकवा ने कोने, जको ओ तो थूकवा रो वेई। वे। अणे परो थूकियो माय। माय। माय थूकियो नी। अरे। जेड़े वो आदमी आयो, वो सेटिंग करवा वाळो। अरे। अणे विचार कीधो, अण माथलो स्पंज कटे। अरे। अणे लेतो झप माय परो मोंडियो। अरे। हुंकारा वाळो गावा वाळा ने के रे, यूं की करे? अरे। के आ तो क्लियर आवाज करवा हारू ग्रीसिंग कीधी है, थने ठा ई कोने। अरे। हाँ। कांई हुओ, चुटकुला रे माय गप भी जरूरी सइजे। सइजे। एक गप एड़ी है। अरे। गप नी है, बात तो हकीकत है। है। पण गप हूं तरीका हूं देखे तो गप है, नीतर सही बात है। है। आपरे शरीर रे माथे एक गप है। है। पूरी अण शरीर रे माथे बणायोड़ी कणी संते। अरे। अण गप रो आप है जको पाछो जवाब कोई नी दे सके। अरे! कांई हुओ? हुओ। के कीड़ी बियाणी। बियाणी। कीड़ी बियाणी, जको कीड़ी ऊभी ऊभी बियाणी ने होड़ लाई। लाई। होड़ लाई ने कीड़ी ऊभी ऊभी बियाणी ने। बियाणी। जो होड़ पड़ी जको पड़तो इन परी भागी। भागी। होड़ भागी। अरे! होड़ भागी जदे अने होड़ ने भूख तो लागी। लागी। और पड़ी पड़ी काऊं कीधो, आपरो गाबड़ो लोबो कीधो। कीधो। गाबड़ो लोबो कीधो। अरे। गाबड़ो लोबो कीधो ने के पाड़े बगीचो तो माळी रो। हतो। जो हैंग खाई करे नाश कीधो बगीचो। अरे। हाँ। अरे। बगीचो खाधो ने के अण माळी कियो रे के अण छोकरा ने के अण होड़ रो मुंडो बारे नोक। अरे। आ हैंग बगीचो परो खाई। लेकिन बड़े कर। सोरे झट वो गाबड़ो अळगो करवा हारू कीधो के होड़ ईरो ई बाको फाड़ियो जो सोरा ने लीधो रो माय। माय। सोरा ने माय लीधो ने माळी विचार कीधो रे सोरा ने परो खाई। ओड़ियो। माळी झट बैठो वेतो सीधो होड़ रे माय। माय। सोरा ने होजवा। अरे। हमें होजतो होजतो 6 महीना लागा। लागा। 6 महीना थी वो सोरो लादो। लादो। लादो जरे जको लेन आयो घरे। घरे। घरे आयो जेड़े हैंग बगीचो परो हुकोणो 6 महीनो थी। अरे। हमें सोरा ने कह रे, गजब वे गया। अरे। बगीचो हुकोणो ने हमें काऊं करां? करो। वणे कियो, थे होस मती करो। करो। ओपरे माय तीन तल पड़िया है। अरे! ए तल परा वावां। वावां। जको बगीचो पासो तैयार परो वई। वई। ए तीन तल वाया अन के बगीचो हरो भरो हुओ। हुओ। तल पाका। पाका। वाडिया। वाडिया। वाडी ने ऊभ कीधी। कीधी। ऊभ कीधी ने के जेड़े पोस हाथी वटे आया। आया। पोस हाथी आया ने के वण तलो रे हो गया। अरे। ने तल पड़िया परा फाटा। फाटा। तल खरिया जको वे हाथी आया रा पोस ही तलो रे हेटे। हेटे। वटे ही तरपड़े तरपड़े ने खतम हुआ स्यार छ दनो। अरे। अने माळी कियो रे, गजब हुआ। अरे। माय गदावे अटे। अरे। जेड़े कोई एड़ो आदमी जोधो। अरे। अने विचार कीधो रे, जाऊं एक दन। गणपत जेड़ो। हाँ। अरे। जको कटी मळे तो जको मोटो जनावर मुओड़ो वे नी। वे। वणनो एड़ो दीड़ो बणाऊं जको पाणी पीवा ने सइजे। ठीक रे। फरतो फरतो वण गाम में गियो, पूछियो, भाई, थोरे अठे हाथी मुओड़ा है? है। के पोस हाथी मुओड़ा है। लियो। अने कियो रे, थाले पड़ियो। पड़ियो। झट जातो ने पोसे हाथियों री खाल उतारे। अरे! उतारतो इने झट आपरे मोटो दीड़ो बणायो। बणायो। दीड़ो बणाए ने पसे के जातो ने पाइपलाइन थी भरे ने घालियो खवा रे। माय। खवा रे माय घाले ने रवोने हुओ। हुओ। हमें उणे भला भली पाळनी। पाळनी। के संसार में कोई एड़ो आदमी वे नी। हे मां जेड़ो। मारे हाथे लड़े जेड़ो। अरे। तो उणे हाथे लड़ाई करूं। करूं। तो फरतो फरतो गियो, कोई गाम रे माय एड़ो आदमी हतो। अरे। वण आदमी रे घरे गियो ने पूछियो, भाई, थारे घराधणी कटे? अरे। के मारे घराधणी तो, ठाकरो रे वण आवती थी नदी में। अरे। होळे वण, जको होळे होळे वण नदी रे माय फसाणी। फसाणी। जो मारे घराधणी दोतो थी खोसीन काढ़वा गया। गया। अने कियो रे, हाँ, वो आदमी जरूर लड़ीजे जेड़ो। हे। वण लुगाई ने कह रे, मारे ओ दीड़ो अटे टेरणो पाणी रो, मूं उणे हाथे लड़ाई करूं, मळवा जाऊं। जाऊं। कह रे, मारे ओ सरखो ऊभो, अण सरखा रे खूटी में टेरो परो। टेरो। झट वण सरखा री तराकड़ा री खूटी रे माय टेरतो ही। अरे। ने आप तो गियो परो नदी माथे। अरे। वटे गियो तो वो आदमी परेवा में झबोळ हुओड़ो, होळे वणो खोसियोड़ी। अरे। परेवा में झबोळ हुओड़ो। अरे। अने झट जातो इन कियो, भाई साहब, मूं थां थी लड़ीजवा आयो। आयो। कह रे, लड़ीजवा आया वो? अरे। तो थोड़ी टेम करो। करो। कोई मनख आवे तो, नी तो आपरो निवोड़ो कुण करी? बे एक हरीका जोर में, जो पड़ी जीती वणनो निवोड़ो कुण करी? करी। जेड़े कोई राईकोणी भातो देवा घर थी निकळी बारे। अरे। जो ओढ़णा रे माय फळो परो फसाणो। फसाणो। फळा रा कोटा फसाणा, राईकोणी विचार कीधो रे, घराधणी रो स्वभाव खोटो घणो। खोटो। ने परा मारी ओपोने। मोड़ो परो वे। झट फळो लेतो ही मेलियो डाला रे माथे। माथे। डाला में भातो ने भाता रे माथे वो फळो मेलियो। फळो। हमें जाए आपरे घराधणी ने भातो देवा। देवा। जितो वे बेई जणा वटे जोधा ऊभा। अरे। वणो रे वो लड़ीणो, पण हास कूड़ रो निवोड़ो कुण करे? करे। वणे कियो रे, आ लुगाई आवे, माथे डालो ने डाला रे माथे फळो ने आ ओपरो निवोड़ो करी। करी। वणे कियो रे, बेन, थोड़ी टेम ऊभी रे, मोरे लड़ाई रो निवोड़ो करनो है। कर दी जा। वा कह रे, मने अतरी टेम नी है। हे। अगर लड़ीणो वे, वे। तो मारे फळा माथे सड़ी ने लड़ीजो, मूं सोइया देखे थोरो निवोड़ो करूं। करूं। वा कह रे, तो ठीक है। अरे। ए बे जणा कूदीन सड़िया फळा रे माथे। माथे। राईकोणी रे माथे डालू, डाला रे माथे फळो, ने फळा रे माथे वे बे जणा लड़ीजे। लड़ीजे। वा सोइया देखे ने हास कूड़ रो निवोड़ो करे। करे। तो वणने घराधणी रे केड़ो स्वभाव हतो राईका रो, अरे। के लुगाई री करी करी सेवा करबो करतो। जरे वा राईकोणी के, मारे बे एड़ा भाई है जको वे करी परा आया नी। हाँ, अरे। तो पसे थारी बात है। है। आ बराबर आपरे खेतर रे माथे पग दीधो वणे। अरे। आपरे हेडा रे माथे। माथे। ने के ऊपर फळा माथे आदमी लड़ीता देखिया। देखिया। अने कियो रे, ए अणरा भाई वेणा सइजे। सइजे। रबारी तो वी 25 होड़ियो टोळतो तो। अरे। सारतो जको झट टोळतो ही करे भेळी ने पाड़े हतो पसेड़ो। पसेड़ो। पसेड़ा में झट 25 होड़ियो पोटको बोदीन माथा माथे उपाड़े ने हाड़ी बारे। बारे, अरे। वे आदमी कह रे, भाई, ओ कुण है? अरे। के मारे घराधणी है। हे। तो यूं कीकर दौड़े? के थाने ठा कोनी दवारो। अरे। हमें वो आदमी राईको दौड़ियोड़ो जाए। जाए। हाँ, आकाश रे माय एक हवळी उड़ती थी। उड़ती। हवळी मारी झड़प, जको वो 25 होड़ियो रो पोटको तो जको पंजा में पकड़े ने ऊपर जाती री। री। हवळी ने लागो भार। भार। हमें वो पग में थी सूटवा ने हुओ। हुओ। और अंदा एक खवण ठकराणी जी रे मातो गूंथे ने आवती थी। आवती। आ ने झट वो होड़ियो रो पोटको सूटोड़ो ऊपर थी आवतो देखियो, जाणे कपिल देव बॉल कैच कीधी। अरे। झट लेतो इने आपरे कोसली में वो 25 होड़ियो रो पोटको परो घालियो। घालियो। लेन आई घरे। अरे। घरे आवे ने खोलियो के 25 होड़ियो। अरे, वां घरे माई कोनी। ओ वा खवोजी कह रे, यूं कीकर 25 25 होड़ियो? अरे। के मूं ठकराणी जी रे मातो गूंथवा गी थी, जको मने बख्शीश दीधी है। दीधी। थे ठाकरो रे कदी हजोमत करवा जाता हो तो थाने ई हाथी रे हाथी परा दे। दे। अने खवा कियो रे, यूं? के हाँ। अरे। खवा गियो ठाकरो रे हजोमत करवा। करवा। जाइन जय माताजी री करीन बैठो, दाढ़ी बीजी बणाई। बणाई। और कैंसी, झीणी कैंसी लेन मूसो री सेटिंग करतो तो। करतो। के ठाकरे लीधो हा, जको वा कतरनी है गी कपाळ रे माय। माय, अरे। अने कियो रे, बापसी, मारी तो कतरनी माय गी री हुकम। अरे। के माय जाइन लेन आव रो, मने ठा नी। मने ठा नी। अबे वो खवा नाक री डोडी सड़ियो ऊपर। ऊपर। हमें ठाकरो रा माथा में दौड़े। दौड़े। जितो एक आदमी, बे तीन दाड़ा हुआ ने एक आदमी आपड़ियो। अरे। के कुण है? अरे बाबूजी। के मूं तो खवा हूं, खवा। अरे। अटे मारे कतरनी आई है माय, जो आज तीन दाड़ा हुआ फरूं, लादती कोनी। अरे। के ठाला भूला, मारे स होळे होळे वे जको पोठो थी। अरे। लाख पोठियो री पोठ थी, ठाकरे हाह री ऊसी खोसी, वे नी लादती था, अटे कतरनी रा कटे पता लागे। लागे। तो गपो रू काम एड़ू जे। अरे। हाँ। अरे। तो आ गप है नी? अरे। आ पूरी शरीर रे माथे बणायोड़ी है। अरे सा। बणावा वाळा संते कणी बणाई है। ए। अण गप रो कोई जवाब दे नी? दे। वणने 501 रुपया नगद इनाम है मारे तरफ तूं। ए सा। जोग भारती नाम है मारो। अरे। एड्रेस है मल्लेश्वर म्यूजिक सेंटर, मोकलसर सोराया। सोराया। फोन नंबर है 2272। 72। अणनो जवाब लिखवा वाळा ने 501 रुपया नगद इनाम है। अण गप रो पूरो कोई जवाब दे सके तो। अरे। हाँ, तो फेर गप याद आई। अरे। कोई अमलदार, हियाळा रा दन था। था। अमलदार आपरे धूणी रे माथे तापता था। तापता। अमल लेता, अमल बीजो गाळियोड़ो। गाळियो। जेड़े पाड़े वेन कोई गपी निकळतो। निकळियो। अमलदार ने के कोई गप बोले नी। अरे। जरे अमल डोडो सड़े। सड़े। वणने कह रे, ए भैया, अरो आओ, के एक गप कहतो जा। अरे। वो गपी कह रे, म्हा पाड़े अतरी टेम नी है, म्हारे मोड़ो वे। अरे। के बड़े आदमी, एक गप तो कह नी, मोरे अमल होरो ऊगे। ऊगे। के मने टेम नी है, थोरे तो ओ इज कोम है अमलदारो रे बैठो बैठो रे। अरे। के थारे मोड़ो वे कानो है? अरे। के गोम में आबकारी वाळा ए, म्हा घरे आधो किलो अमल पड़ियो। पड़ियो। जो दावी जटे खाडाबूर करनो है। अरे। अमलदारो तो नसो नाड़को माय थी अमल परो गियो। गियो। ने पाड़े गाळियोड़ो हतो ढोळे करीन, पाड़े वो हतो जो खाडाबूर करीन हमें गोडो वस में मातो घालीन बैठा। बैठा। मातो। थोड़ी टेम हुई, वो घरे जाइन पासो आयो गपी। आयो। अरे। कह रे, वे कटे आबकारी वाळा? अरे। के कटे आबकारी वाळा? कणे कियो? के अरे, थू मार कहतो आबकारी वाळा है। वा तो के गप हांकी, थे कियो गप हांक जरे में माण गप हांकी थी के। अरे। ए ठाला भूला, अमल ही ढोळायो मारो तो के। बे अमलदार बैठा। बैठा। जको अमल उतरियोड़ो। उतरियो। उतरियो अमल जको पालडा अमलदार रे खाज खणे। खणे। आई तो वणने पग रे ने पालडा रे खाज खणे। अरे बा। और पालडो के, काऊं करो हो बा? अरे। के खाज खणो के? अरे। के ओ तो मारो पग, अटे कटे खणो, थारा पग रे खणो के? अरे। हाँ, तो कियो है। अरे। एक जको राजा साहब शहर री टेल करवा फिरे। अरे। स्यार आदमी जूतोड़ा। जूतोड़ा। और राजा आपरी पालकी में बैठोड़ा। बैठोड़ा। और शहर री टेल करवा फरे। अरे। हमें कोई एक पंडित मळियो। मळियो। गरीब ब्राह्मण गोम में आखा मांगवा फरे। अरे। राजा साहब झट है जको पालकी में बैठा बैठा कियो, महाराज, पगे लागूं। लागूं। तो वो के ब्राह्मण के जरीस। जरीस। पाड़े स्यार आदमी उपाड़ी ने हालता था, उणे विचार कीधो, राजा अतरा मोटा आदमी अने कियो के रोमा सोमा ने ओ के जरीस। जरीस। जरीस रो काऊं मतलब है? अरे। वणे कियो, महाराज, पगे लागूं। लागूं। के जरीस। जरीस। झट आप दरबार में गया राजा, झट तखत माथे विराजमान हुआ। हुआ। ने स्यारे आदमी हाथ जोड़े के बापजी, आप शहर में फिरता था ने एक होमो ब्राह्मण मिलियो। अरे। वणने आप रोमा सोमा कीधा ने वो के जरीस। जरीस। तो वे तो राजा ना खजाना, होन वे तो कोन नी, कोन वे तो होन नी। नी। बुलाओ के ब्राह्मण ने, कटे वो? अरे। झट महाराज ने बुलाया के महाराज, मूं वस्ती रे माय फरतो तो। अरे। और थे मने कियो तो, के मैं आपने कियो पगे लागूं, थे मने कियो जरीस। जरीस। जरीस रो काऊं मतलब है? अरे। के आप अतरा मोटा आदमी हो, मने रोमा सोमा नी करो तो आपने कोई ओळबो नी आवे। आवे। और मने ब्राह्मण देखेन रोमा सोमा कीधा, जरी से थे पालकी में बैठा बैठा फरो। फरो। तो के रे, मारे आदमी अणे कियो तो। अरे। ने अणो ने थे वही जवाब दीदो है। दीदो। के अणे तो आपरे देखा देखी रोमा सोमा कीधा, जरी से उपाड़ियो उपाड़ियो फरे, मारे काईं वारो सुरो हतो। अरे। राजा के रे, महाराज तो ज्ञानी है। ज्ञानी। के महाराज यूं करणो, अरे। काले हूं शहर में आखा मांगवा नी फरणो। फरणो। दरबार में आवणो, एक होना री मोहर देन दऊं जको लेन घरे परो जाणो। जाणो। झट महाराज आपरे हवार थी उठे ने हनोन हम्पाड़ा, पूजा पाठ करे। करे। ने आवे जको एक सीठी लकेन दिए, मोदी खाने जाए, मोहर लेन परो जाए। जाए। यूं करता करता घणा दिन हुआ। हुआ। तो वटे खवोजी काम करे। अरे। खवोजी, हाँ। अरे। खवोजी काम करे जको वणे खवा विचार कीधो रे, रोज महाराज ने मोहर दिए है। दिए। देखो महाराज रे पाड़े मोंगणी करो, करी ओपो नी एक आधी सीठी दिए तो ओपो नी मोहर परी मळे। मळे, अरे। कियो रे महाराज, एक दिन तो करी मने मोहर दियो नी। दियो। के भाई थने दिया। अरे। ब्राह्मण ई लोभी होवे। अरे। यूं करता करता कई दिन हुआ। हुआ। खवोजी के, वाह महाराज वाह, वडे आदमी, कदूको थारे पाड़े मांगूं, मारे मोटी होज, मने घर दोरो हाले न। अरे। थारे रोज मोहरन अतरी न काऊं करो, होना री मोहरन। अरे। एक दिन सीठी मने देता हो तो मारे कटी सोखरो काम आवे। आवे। के थने करी दां भाई। अरे। खवोजी ने री आई, ए महाराज देवा वाळा नी। नी। गिया राजा रे पाड़े के आप तो रोज मोहर दियो उण ने। दियो। क्योंकि सा करती केतली गरम वे। वे। सा तो ई ऊनी वे, बीजू वा सा करती पासी गरम ज्यादा परी वे। वे। अरे। के आप रोज वण ब्राह्मण ने मोहरां दियो। दियो। ने वो ब्राह्मण तो है जो आप ती बात करे जरे मूंडे आडो रुमाल राखे, वण बात रो आपने जी ठा ई कोनी। अरे। के रे, राजा के यूं का? बीजे दिन ब्राह्मण आयो ने वो तो आपरे खान पान में फर्क जको राजा बात करे जरे मूंडे आडो रुमाल राखे ब्राह्मण। राखे। झट सीठी रे माथे लिखियो के आज मोहर लेवा आवे, नाक काट दीजो। अरे। हमें वे ब्राह्मण मोहर लेवा जाए। मोदी खाने। होमा मळिया खवोजी। खवोजी। वाह महाराज वाह, अतरा दन तो मोंगी वेती तो राजा कोई मने आधो राज परो दीदो वेतो, ने थारे काऊं घर री देणी है। मारे नैनकी होज, मने एक दिन सीठी मने देता हो तो। ब्राह्मण देखियो लाई खवा कदूको ई विनती करे। हाँ। आज सीठी अने ईज दियो परी। दियो। के ले भाई आज थूं ईस मोहर ले री। ले री। वो झट सीठी लेन गियो मोदी खाने। खाने। मोदी जी कियो के खवोजी, थे आया मोहर लेवा? हाँ। के हाँ, मुं आइयो। सदनी काको। तो के मैले पाड़े आवो रा। अरे। झट मैले पाड़े लेतो न नाक परो कापियो। कापियो। नाक कापियो जको खवोजी एम री आयोड़ी जोरदार। अरे। पण वणने मोदी ने कोई के नी हके, राजा रो हुकम। अरे। ए सीठी कोरा सुंदरी, मोंगे घी ने दाळ। दाळ। मोदी सूं झगड़ा क्यों करे, थारे सीठी होमो भाळ। अरे सीठी कोरा सुंदरी, मोंगे घी ने दाळ। दाळ। मोदी सूं झगड़ा क्यों करे, थारे सीठी होमो भाळ। खवोजी नाक आडो हाथ दीदोड़ो न जाए। धके जाए ने। अरे। जीं तो ब्राह्मण देवता के रे, खवोजी यूं की करे? नाक रे आडो। के है ज्यूं है, हमें थे केवा री बात कोनी। अरे। अरे के तोई को तो खरी। अरे। के दगा किसी का सगा नहीं। नहीं। दगा किसी का सगा नहीं, कर देखो मेरा भाई। भाई। सीठी तो बामण रे आई, नाक कटाइयो नाई, बाप रे। हाँ, हाँ। अरे। ये काई हुआ? हुआ। कोई भगत रे घरे सोर आया। आया। भगत, उनाळा रा दन था। था। वसावा न ओढ़वा नी। नी। कमाड़ खुलो मेले न हवा में हूतो ओंगणे लोटे। अरे। सोरे देखियो रे, ओपे कटे ताळा तोड़ां। तोड़ां। अटे खुलो ठीक है। भगत रे घरे। सोर गिया माय। अरे। माय गिया जी आपरे पाड़े सोरो रे पण बांधणा कटे। कटे। आपरो वो धोतियो वसाइयो पण भगत रे पाड़े, को तो लाई ऊंगोणो है। सो। माय गिया जीं तो कोरा थोंबा आपड़े। अरे। तंदूरा न मंजीरा। मंजीरा। क्योंकि वो तो भगत तो। अरे। घर में कोई लादो कोई, सोर आया पासा। अच्छा। जड़े वो भगत जागो। जागो। भगत विचार कीधो रे, भगवान आपां ने वसावा ने दीधो रे, भगवान ने दया आई है। अरे। के भगत लाई नीसो हूतो है। हूतो। झट वो भगत हूतो वण धोतिया रे माथे। माथे। सोर आवे न भाळे जीं तो धोतिया माथे घराधणी हूतो। हूतो। माय पण कोई मळियो नी। नी। हमें मेने ऊबा ऊबा ताका तकियां करे। करे। के पाड़ो फेरे तो धोतियो लेन जाओं। जाओं। ओ भगत हूतो हूतो के भाई, मेने कुण ऊबा, आगो लेतो जाजो कमाड़। जाजो। तो सोर के रे, आगो लेन थारे काऊं लेई? लेई। हमके मैं वसावा ने दीधो, वेर कोई सोर सोरी करवा आवी तो थने ओढ़वा ने देन जाई। जाई, अरे। तो भगवान रो काम भगवान रे भरोसे वे। वे। एक कुमोजी नाम रा भगत था। भगत। कुमोजी भगत था। अरे। जको कटे संतों ने देखता जरे आपरो दिल ठाडो वेतो। वेतो। तो गोम रे बारे वेन कोई 20-25 संतों री मंडली निकली। निकली। झट जाइन पगो में पड़ियो के बापजी, आज मारे घरे प्रसाद करो तो मारो जीवन सफल वे जाए। अरे जी सा। के भाई थारे घरे घणो ई करां। करां। संतों रे तो वही से, जे नमो नारायण के आसण थारे घरे। घरे। के बापजी यूं नी आवणो। अरे। तो का मारे लुगाई रे हकरो कोन स्वभाव। कंकागण। हाँ, जको माय जाए घरे। अरे। ने बंदोबस्त वेई तो मुं आगरी आवे ने आपने हेलो करूं जरे वेगा आवजो। झट गियो घरे। घरे। घरे जाइन माथा रे हाथ देन बैठो। बैठो। वा लुगाई के यूं किकण बैठा हो, मारे पीरे गिया था। अरे। के थूं मारो नाम नी लेणो। लेणो। तो के बात तो करो, मारे तो कोम ई हाथ नी लागे। अरे। के थारे पीरियो राते हेंग, बाढ़ आई पाणी री जको हेंग पाणी रे हाथे जातो रियो। रियो। कोई नी रियो लारे। हे। मनख मनख वसिया है। हे। तो कियो रे, हमें कीकर करूं? करूं। के कीकर का, कोई हीरो बीजो करीन दीदो वे। अरे। तो मनख है जको वे ओपन आज आशीष देई। देई। ने ओपरे हुआणो रो थोड़ो राखियो वे तो पासो परो देई मळी जरे। अरे। पण ओपरे घरे सोपड़ नी। अरे। के ना, ना, मारे तो 2 किलो रो वो डब्बो मस्काइयोड़ो माय पड़ियो। पड़ियो। तो के झट हीरो वणाव। वणाव। हीरो बीजो वणाइयो। वणाइयो। हीरो वणावी ने भगत ने झट बुद्धि दीदी भगवान के अणे पेजके पाणी लेवा मेल। मेल। पेजको बेटो दे 2 मील अळगो। अळगो। वणने के रे, वे हमें आवी अटे। अरे। अटे आवी जीमा जको थूं यूं कर, ठोम भरे ना आवरी। आवरी। आ वने ठाक, आ वपलाइयों करती आवी जड़े भगत कोम परो लेई। लेई। झट आ पेजका गी पाणी रो ठोम भरवा। भरवा। अने आगरी जाइन पसेड़ी रो झालो कीधो। कियो रे, हमें संतो वेगा आवो। तो संतो रे पाड़े काऊं सामान वे। अरे। के तो तूंबी के गेडियो, दे बरगड़ गई कुमाजी रे घरे। घरे। आवतां ई झट पाटिया आसण वसावे। वसाया। ने जीमणा मोडिया। मोडिया। तो कई कई संतो रे नेम जको माय विष्णु भगवान री स्तुतियां बोले। बोले। कई जणा मंत्र बोले। बोले। अने कुमोजी के रे संतो, या मंत्र बीजा तो कटी धके जाता बोलजो। बोलजो। नी तो हमार वे आई तो अटे खाणो हाथ कोने। तो हेंग संत परा जीमिया। जीमिया। कोई माय बोका संत जी जीमता था। हता। जेड़े वा कुमा री लुगाई ठोम भरीन आई। आई। आवतां ई ने कियो रे बेटा, पीरी हेंग होमी बुआ, काऊं ए टीला काडीन कीकर बैठा। अरे। पण एक आधा रो सेरो तो मळतो जुलतो वे, हेंग यूं कीकर। अरे। घराधणी जाळ करीन माल खवाड़ियो रो। खवाड़ियो। झट आपरो ठोम संतो रे आदीटे फोड़ियो। फोड़ियो। ने साती रे माय मुका लेणा मोडिया। मोडिया। भगत के रे, कुमा कुण है? हे। के मारी लुगाई है। हे। तो यूं क्यों करे? करे। के बावजी, संतों रा वारणा ले, राजी हुई है। साती कूटे। हाँ। अरे। तो के रे वो ठोम क्यों फोड़ियो? अरे। के मारे पाप रो घड़ो आज ही फूटो है। अरे। हाँ। कई वो? अरे। के सौधरी बाबो घरे बैठा बैठा राम राम करे। करे। जो 5-5 मील रा पटीड़ा बोले। बोले। सोरा घरे आया, बाबा, ए राम राम करणा ओपरा काम को है। नी। ए तो कोई साधु होमियों रा काम है। हे। हालो खेतरे, नी वे तो वड़ियों ने पाणी पावजो। पावजो। बाबो घरे गया। गया। दन आतमणो आयो। आयो। वड़ियों ने पाणी पावे। पावे। अबे वे छोकरों ने के रे, छोकरों, झट घरे हालो। हालो। क्यों? के हंजिया री बी आवे जाड़ी मने वाघ री बी नी आवे। आवे। पाड़े वे सिंह जातो। जातो। अने देखियो रे हंजिया कोई मोटो जनावर वापरियो दिहे। हे। बाबो 80 वर रा, कूड़ नी बोले। बोले। तो वो सिंह झट केलड़ों में वळीन परो बैठो। बैठो। अने देखियो रे कठी हंजिया मने देखियो तो आगा ना आगा गटी। गटी। बाबो तो आपरे घरे गया। गया। अंदा धोबी रे गधा गमोणा। गमोणा। ले हाथ में गाबा धोवा रो धोकलो निकलियो धोबी बारे। बारे। जो अंधारा में फरे। फरे। केलड़ों रे माय सिंग रा कोनड़ा देखिया। देखिया। अने कियो रे, मूं तो रात को होजूं ने अटे आवीन केलड़ों में वळियो है। वळियो। गधा रे भरोसे आवतो इन बे बड़ाका मेलिया। मेलिया। सिंग विचार कीधो रे, हलडा हंजिया माथे ही आई री काम बात है। अरे। अबे ठलडियां ठलडियां घरे लेन गियो। ले गियो। माथे जूना गाबा धोवा रा हता जको लदिया माथे। लदिया। हमें खोचिया खोचिया धोबी घाट लेन जाए। जाए। अबे दन री उगाली हुई। हुई। पीली प्रभात हुई, दातार करतार री वेला, पीला हिंदुरिया हुआ। हुआ। और हमें कोई बीजो सिंग वटे पीवा आयो। आयो। अने विचार कीधो रे, मुंडो भाळो जरे तो माया तर भाई है। भाई। ने माथे माल कीकर लदियोड़ो? लदियो गोदड़ा। वणे इशारो कीधो रे भाई साहब। अरे। यूं की करे? ए। के थने ठा कोनी, थारी बाप एक हंजिया वापरी है, रात की हलाल कीधो रो मारो। अरे। के रे काला, कानी हंजिया वापरी है? अरे। माथे तो गोदड़ा लदियोड़ा है। लदिया। धके आदमी हाले। हाले। कर गरजना, अमार थारा गोदड़ा नीचा। पड़े। तो सिंह गरजना कीधी। कीधी। धोबी लारला पाड़े भाळियो तो नव हाथ जोधो सिंह ऊबो। ऊबो। अने कियो रे गधा रे भरोसे रात का धमो। अरे। ने हमें जीवतो नी छोड़े। छोड़े। धोबी तो ऊबो जटा तेतरी कीधा। अरे। सीधो घरे। घरे। तो केवा रो मतलब। ए। ओपरे माथे यूं है। अरे। माया रूपी गोदड़ा वळियोड़ा है। वळिया। अविद्या रूपी हंजिया री बी वळियोड़ी है। अरे। पण सिंह रूपी कोई हमें गुरु महाराज मिले। मिले। और भजन रूपी गरजना करावे। करावे। तो माया रूपी गोदड़ा नीचा। पड़े। हाँ, तो कई हुओ? अरे। एक भाई रे कने हाथी बेचनो तो। बेचनो। हाथी रे माथे मोटी खोड़ थी। खोड़। केड़ी खोड़ थी? जनावर माथे भमरियां वे नी, चिन्ह खोड़ीला। अरे। तो कई घोड़ों रे ने हाथियों रे ने अणों रे माथे एड़ी भमरियां खोड़ीली वे तो वणी कीमत नी आवे। आवे। तो व्यापारी वे वणने ठा पड़े। पड़े। तो एक हाथी रे माथे एड़ी मोटी खोड़ ने वणने हाथी बेचनो। अरे। पण वो वके नी। नी। जो एक गाम रे माय जाइने हाको कीधो, भाई, मारे हाथी बेचनो है। अरे। तो पसे 150 व्यापारी भेळा हुआ। हुआ। और ओली दोली हाथी रे घेर लगाइयो। लगाइयो। हमें व्यापारी एक नजर एक टक हाथी ने देखे रिया है। रिया। पण वणों री नजर में नी आई वा भमरी। अरे। हाथी रे माथे खोड़ीली भमरी थी, वणनो तो ठा ई नी पड़ियो। पड़ियो। अण वास्ते हाथी री कीमत वेवा लागी। लागी। 50,000, 60,000, लाख, 1.25 लाख तक मोल चढ़ियो। चढ़ियो। हाथी रे मालिक देखियो रे 1.25 लाख रुपया घणा ही है। है। और जेड़े कनी भमरी रो ठा परो पड़ियो तो रुपयो एक नी आवे। आवे। ओ 1.25 लाख में हाथी देवा ने तैयार हुओ। हुओ। जेड़े कोई खेतर में थी मजदूर किसान आदमी आयो। आयो। खवा रे माथे बेवलो लीधोड़ो। अरे। और संपल टूटोड़ा जो धूड़ माथे वेन ऊपर पड़े। भगता जाड़ो। हाँ। अरे। वो आवीन अने देखियो, अटे कानी भीड़ है, कोई रोमत है, कां है? ए। आवीन देखे जी तो हाथी ऊबो। अरे। वणे कदी हाथी रो लाई फोटो ही नी भाळियोड़ो। अरे। वणे कियो रे राम राम, कौन जनावर है? ए। बेई दाई एक हरीको, धके हूंड लटके ने लारे पूंछ लटके। लटके। एक नजर एक टक हाथी ने देखे रियो है। रियो। वण री नजर बराबर वण भमरी रे माथे पड़ी। पड़ी। पण वणे तो हाथी नी देखियोड़ो, भमरी में कां हमजे? हमजे। हाथी रे मालिक देखियो, ओ कोई जोणकार है। और अणे कनी बात परी कीधी। अरे। तो हाथी रो रुपयो एक ही नी आवे। आवे। अण वास्ते अणने कमीशन हुणावणो ठीक है। ठीक है। ओ ऊपरवाड़ी जाइन वणने के, भाई साहब। अरे। कनी बात करजो मती। मती। क्यों के हाथी वकियां बाद 5,000 रुपया थारे कमीशन है। रोकड़ा। वो के, भली 20,000 दीजे, ने मुंडो किया पाड़े है, वो बता मने तो। अरे। मतलब, कई जणा एड़ा वे जको बे बातों होंबळी ने हर कनी हाथे हींगड़ो मोड़े। मोड़े। तपस्वी में तप घणो, विद्वान में वाद। वाद। महंताई में मद घणो, दोरो वेणो दास। दास। पण भमरियों भाळणी घणी दोरी है। ए। हाँ, तो कई हुआ? अरे। कोबड़िया साध वे नी। अरे। राईकों रे। अरे। जो कोबड़िया साध है, जो आपरे रस्ते में निकलता था। अरे। तो माय कठी मूंगों रो खेतर तो मार्ग में। हतो। जो अणे विचार कीधो रे फळियों परी खां। खां। जो तंदूरो मेले नीसो। नीसो। एक तार रो तंदूरो वे नी। अरे। वो नीसो मेले ने झट मूंग खावा ढूका। ढूका। फळियां तोड़े तोड़े ने खाणी मोड़ी। अरे। अंदा वो घराधणी आयो। आयो। घराधणी आयो जो झट आवतो ही ने कियो, अरे कुण है माय ने? अटे कोई थारो बाप वाइया ने विंगोटी मूं भरूं। अरे। अने कोबड़िए देगी मारी आए तो। अरे। झट वो वीणो तो लादो नी, धाबे दीवा नाठा परा बारे। बारे। हाड़ी बारे, बारे। तंदूरो वटेज नोखे। अरे। अने घरधणी आदमी बारे ऊबे रोड माथे फेंक्यो एक भाटो। भाटो। भाटो फेंक्यो, तंदूरा लागो, तो बाजियो के भड़कोणो। भड़कोणो। कियो, बोड़िया म्हारा खेतर में कोई जंजाळ करीन गिया, कोई दख घालीन गिया है। अरे। बीजोड़ो भाटो फेंक्यो, धूं बाजियो के वो फेर अळगो जाए। अरे। अळगो जाएन पाछो भाटो फेंके। अरे। के मारो कोई कीधो है? अरे। अने भाटा फेंके फेंके ने वो तंदूरा माथे वो साबुन वे नी। अरे। वो सफा परो भोगियो, डोलो वे जी परो कीधो। कीधो। पछे हवळे हवळे आयो नेड़ो। नेड़ो। नेड़ो आयो ने के रे, काऊ चीज है? अरे। वणे लाई कदी तंदूरो देखियोड़ो नी। नी। अने विचार कीधो रे, ओ तो है ऊपर वाड़ी होती देवा रो। देवा रो। जो हाथ करनी लोबो नी वे, झट होती घाले नी, ऊंसो कीधो के ओ तो ऊपर वाड़ी होती देवा रो वेणो सेजे। अरे। भड़कोणा। हाँ, कांई हुओ एक दारूड़ियो आदमी, अरे। जको आपरे कपड़ा बीजा नवा पेरवा ने दारू पीदोड़ो। वना। वना वणियोड़ा। अरे। आ वना री फैशन है नी? अरे। घणा जणा कांई वे। अरे। के वना के जे राजी वे। वे। पण वना रो मतलब कां वे वो कनी ठा कोनी। नी। वना कन्ने कहे के वना रो मतलब कोई पाड़े नी वे, वन्ने के वना। वना। पण वना तो है, पण काण वना? वस्त्र वना। कोई वस्त्र वना, अरे। के अकल वना, अरे। के पइयो वना, अरे। के इज्जत वना। वना। हमे वना वना करे ने हैंग वना राखी, हमे कोई पाड़े नी रियो, तो ही जे वना वना। वना, अरे। जो एक आदमी दारू पीदोड़ो नवा गाबा पेरवान रड़तो रड़तो हाइट हाइट करतो जाए। जाए। जो खाळी वेती थी गटर कोई कसरा रो, अरे। वन्ने मांय पड़ियो। पड़ियो। पाड़े कोई महाराज माळा फेरता था, अरे। टेकरी माथे बैठा बैठा। अरे। महाराज झट वो धबीड़ो बाजियो ने के जगा। जगा। मतलब आपरे माळा थी सुरता सूकी। सूकी। वन्ने के, अरे भाई साहब, भाई साहब। गारा में पड़िया, एड़ा नवा गाबा पेरवान थोरे खराब पा वेई। अरे। के महाराज, होस नी करनो। अरे। दारूड़िया कियो। अरे। के थे होस मती करो। अरे। मारे तो गाबो खराब हुआ ने। हुआ। तो हाबू ती दीदो ती साफ परा वेई। वेई। ने थे आण मोह रे माया जाळ रा किसड़ में परा पड़िया तो हाबू दीदो ती ए साफ नी हो। हो। तो मतलब शिक्षा तो लेवा वाळा दारूड़िया बदमाश वे नी, चोर। अरे। वणो पाड़ो शिक्षा लेवा वाळा तो परी ले। ले। महाराज रे एड़ी अकल आई के हाँ, कियो रे मूं कटे माया रा किसड़ में पड़ूं, मने कटे किसड़ में पड़े, कोई पड़ता रे। अरे। पण माया एक एड़ी चीज है, जको हैंगन मांय पड़णो ईज पड़े। पड़े। कांई हुओ एक आदमी रे खजली वुओड़ी। अरे। खजली वुओड़ी में खाज घणी आवे। आवे। जको वन्ने खाज खणवा रो मौको कटी गोम में तो आवे नी, हिमाड़ा में जाए। जाए। ने बे हाथों ती खाज खणे। खणे। पूरा शरीर रे खाज खणे। खणे। पाड़े वेन ठाकर आपरो ऊंट लेन जाए। जाए। ऊंट माथे होने री हंज कीदोड़ो। अरे। रड़ी बुओड़ा जाए। अरे। अने वन्ने खाज खणतो देखी अने ठाकरों ने हंसणो आयो। आयो। के ए भैया खाज खणवा वाळा, रुक 1 मिनट। अरे। एक हाथ जो अळगो लेतो वे, अरे। बे हाथों ती खाज खणतो न। अरे। एक हाथ अळगो लेतो वे तो ऊंट थने परो दूं। दूं। वो कहे रे, "ठाकुर साहब, काला हुआ काऊं?" अरे। एक झटका रे मांय एड़ा कई ऊंट जाए, वणा रो कोई पार ही कोनी। अरे। हाँ। क्योंकि माया री खाज ईज जाड़ी वे। अरे। माया रा नशा में मनकों ने ठा नी पड़ी रियो है। एक महाराज कांई वे, जो मथुरा थी गोकुळ जाए नी, जाए। जरे वस में एक वाळो पड़े। पड़े। जो नाव में बीन गोकुळ जाणो पड़े। अरे। गोकुळ जावा रे हारू नावड़ियों में बीन, हमें तो मोटा मोटा जहाज वापरिया रा। अरे। जो पहला है खरपों ती नावों हलावता। हलावता। नावड़िया। अरे। और होंज री टेम रे मांय आपरी नाव लारे वो सीमेंट रो घाट बोंदियोड़ो वे नी। अरे। वन्ने मांय कड़ा लागोड़ा, कड़ा मांय नोंगळ ती वा नाव आपरी बोंदे। बोंदे। हवार रा खोले ने आपरे सवारियां ने आगी पासी भाड़े फेरे। अरे। तो वटे कोई एक महाराज भोंग रा नशादार था। था। और वे पण आपरे वो धंधो करता नावड़ी हलावा रो। अरे। जो रात रा का महाराज भोंग खादी मोड़ी। मोड़ी। मोड़ी खादी जको हवार हुदी उतरी नी। नी। उतरी नी जको महाराज वेगा वे खरपा लेन आवे न बैठा नाव रे मांय। मांय। नाव रे मांय बे, नाव लारा ती वा होंकळ ती बोंदियोड़ी थी। हलके। वा तो खोली नी। अरे। ने खरपा हलावे, अभी गोकुल जाता हूँ, अभी गोकुल जाता हूँ, नाव हलके, महाराज नशा में जोणे गोकुळ ईज नाव हाले। अरे। पण नाव तो लारा ती बोंदियोड़ी हलके। अरे। नशो उतरियो न के वा तो मथुरा रा मथुरा। अरे। मतलब मनक रे मांय नशा रे मांय यूं हलके रिया है। अरे। के मूं करूं जको सही करूं, सही करूं, लारा ती माया रो ने होंकळ बांधियोड़ी है नी। अरे। अन्ने खोले जरे गोकुळ पहुंचे। पहुंचे। जरे कहे के गोकुल गांव का पेंडे ही न्यारा। न्यारा। एक आदमी आड़ी बोलमा कीधी। कीधी। के हे भगवान, कोई हुसियार आदमी तो, अरे। के मारे जो छोकरो प्रभु हो, हो। तो माताजी ने के थोने होना रू बोड़ियू पू चड़ाऊं। चड़ाऊं। जो भगवान रे वात राखणी। राखणी। 12 एक महीनो वण सोरा आदमी रे छोकरो हुओ। हुओ। छोकरो हुओ, जको छोकरो 12 महीनों रो हुओ। हुओ। के वन्ने ताप तप आवे, वन्नी लुगाई के आपरे माताजी ने होना रू बोड़ियू बोलियोड़ू है। अरे। जको नी पेराओ जतरे छोकरो डील में भवा नी ले। वे। एक दिन वण आदमी ने री आई। आई। जो पहला थी काऊ कीधो के वण सोरा रो नोम ईज होनो परो दीधो। दीधो। जनम थी होनो नोम। अरे। जो एक दिन वण सोरा रो बोड़ियू हुकायोड़ो तणी माथे हूकतो तो। अरे। झट वो बोड़ियू लेन के, ओ माताजी होना रू बोड़ियू। बोड़ियू। का वण सोरा रो नोम होनो तो। होनो। जको माताजी ने केवे, ओ होना रू बोड़ियू, हमे थे जोणो। अरे। मनक तो एड़ा भगवान ने परा पोतरावे, मनकों ने तो काऊं पोतरावे। अरे। हाँ साहब, कांई हुओ के काको भतीज था। अरे! काको भतीज को, काको ने भतीज एक गोम जाए। जाए। भतीजा ने कियो रे, जण गोम में अबे जाई रिया हो, हाँ। वण गोम में थारे हगपण री वात कीदोड़ी है। अरे! जात रा राजपूत, राजपूतों में पहला हगाइयों करता कूड़ घणो बोलणो पड़तो। बोलता। कहे रे थारे हगपण री वात कीदोड़ी है, जको मूं आगो पासो हूं, थने करी ये बात परी पूछे, पूछे। तो कोम काज हैंग डबल वतावजे। वतावजे। वणे कियो ठीक है। अरे। जाइन बैठा ने काकोजी थोड़ा आगे पासा हुआ ने पूछियो के आप? के मारो नाम फलाण सिंह है। गणपत सिंह। हाँ। अरे। तो कियो, अरे आप के पढ़ाई बीजी कतरी कीदोड़ी है? अरे। के 8वीं 10वीं में भणतो होय जको सीधी 14वीं भणाई। भणाई। बी.कॉम वताई। अरे। के फलाणी डिग्री कीदोड़ी है। अरे। वे कहे रे थे तो नैनकी उमर में पढ़ाई घणी कीदी। अरे। थोड़ी टेम हुई ने पूछी आपरी उमर। अरे। के भाई डबल वताई। अरे। काकेजी कियोड़ो के 25 वर रो तो जणे सीधी 50 वर री कीदी। वताई। जरे काकोजी आया के थे केता ना, हाव वे तो 20-22 वरां, ने ओ तो के मूं 50 वर रो। हाँ। कहे रे अने तो ठा कोन पड़ियो, आ तो अने जीसा री उमर वताई है। 50 वर। वेर काके थाळे पाड़ियो। अरे। थोड़ी टेम हुई, वेर काकोजी आगे पासा गया। अरे। के आप कोई साइड बिजनेस धंधो बीजो करो, खाली पढ़ाई करो? अरे। के ना ना, मारे बे तीन दुकानों वे ने कैसेटों भरवा रो स्टूडियो ने बीजो ने ट्रैक्टर वे, इंटरनेट, घणो धंधो मारे लोबो फैलायोड़ो। फैक्ट्री भी। ओ कियो थोरे तो काम ही थे तो घणो हंबाळियो है। अरे। मकान बीजा के कोई प्लॉट लीधोड़ा है, कोई मकान वणीजे रिया है, हैंग डबल वतावे। अरे। थोड़ी टेम हुई, भतीजा ने खोंसी आई। आई। जब उणे पूछियो के खोंसी कीकर करो? अरे। कोई सर्दी बीजी वुओड़ी है? अरे। के डबल बताइयो के ना, ना, मारे तो टीबी वुओड़ी है। वही डबल बताइयो। अरे। तो नकल में ही अकल सेजे।